حصہ کنو۔ جی، جی۔ یہ آتا۔ کوہان نا پتہ نہ۔ جی، تے کوئی مان کن۔ ہاں، تے سیاہ ایک گنا دے۔ یہ کوئی جا بس۔ سکری، سکری۔ کوہ کسے کے چھڑا۔ بلے اپنا مزہ۔ اس طرح گنوکی کار کرے۔ سوک درا شیں ویدی بچے ہمیشہ ایک دین دے ان کو ملک مسیح دی گاڑی سے۔ قومی گھر میں۔ ہمیشہ ما مشہوری واسطہ ہمیں نیدو کلو۔ اچھا۔ ما ہمیتر جوانی پاشنی کہ ہمیں نیدا مارا آس مشوشی نیما کشتا نی نی سکتی ہے، ہمیں نی ہمیشہ ہمیں ڈولا۔ ہاں، ہمیتر ما آس دیرا پاشنی کہ ہمیں نی سکتی نی۔ مشہوری واسطہ۔ نیدا ہو۔ سکتی نی۔ اے دنبا نیدا کی۔ آس مشوشی سی۔ ما ہمیتر جوانی پاشنی دیرا سی۔ نیدا کشے نہ، مشہوری واسطہ، مشہوری واسطہ۔ ہمیں کاٹ کو بنا اندر کوہ یہ تو بھور میں رسی کو کرتی۔ اندرا کوہ پاشنی نی، بری تا کس آس پاشنی نی، دیر آئی۔ باقی یہ میں بروشی سب دی۔ تو میں چاکر وقت کا اٹھا لیے۔ چاکر وقت، چاکر وقت۔ جی۔ خاص کر چاکر رند پر باز ہیں بلوچ۔ اسی خاص کر ما مری بگٹی جوانی پاس۔ انگت بلوچ باز ہیں۔ خاص کر اسی مری بگٹی ما جوانی پاس۔ جی۔ باقی ہم تو نپاش اتنا کمی بھی جنتی۔ جی۔ جوانی پاس ما مری بگٹی رواج بلوچ ہمیں تریقہ پاس۔ ابو ثناء اللہ، منت وار بھائی۔